Kalitang to ko 'orip no misamokongay han i sawni, mokmok saan han to ko tayal han ako i sawni, romi'ami'ad to i, to dadaya i, miinip to mamang a sapisaysay to roray no tireng a nanom, hatiraay ko salikaka itini, samaan saanen a itira a miinip to epah i, samaan sa mihalhalateng to hacakacakataw no 'orip no mita itini i tokay. Haw. Malasang to i, 暂时忘记 han no salikaka. Caay ka matatodong hatira ko 'orip itini, ano so'elin to maroray ko tatirengan i, oyanan to, 还是要面对现实 ano kowaping. 好，明天，哈。 Pipahanhanan to i, maata, ataata to, ha. Nai cowacowaay, ha. Malalitemoh, masa'opo camira a i padatengan. Ano sawni nengnengen ta ko padatengan no Taycong. Fangcal ko kakahad, mahemek ko salikaka itira. Maay ini camira to tawa, o lawla, o tawcikel, itira i padatengan ko niya salikaka. Nengnengen ta, ko manay to rengos ko hami saan kita i, tayra kako i padatengan no salikaka, ira ko kalitang, onini kalitang kiya haw, caay ko no iya no Holam a kalitang, ya no Pangcah a kalitang hanay no mita, 紫色的、白色的, onini a kalitang iya no payrang a kalitang. Koni o sama'. Makapah ko sama' no palomaan no, o mira kalengaw anca mimokosan, 特别照顾 no tiraay a salikaka masa, makapah ko lengaw. Onini i, o maan han namo, kadawangay han no niyam o Falangaw, 紫背草, haw. Oni i tatakolay, itiya ho caay kafana' kako to 泽兰草 koni, 什么菜呢 koniya tatakolay han no milicay ko salikaka, maan, 跳跳菜 a saan. A nengngelay, maan koniya 'Amis, tadamaolah to a nengngelay a dateng, haw. Ira mapaloma no salikaka i padatengan. O roma sato, o niya tatokem hananay i, ano maraod ko 11月、12月 kasi'enawan to i, i 'ayaw no siyokac no payrang i, o kalengawan no tatokem itiya. Haw. Oni, adihay ko mipalomaan nira a ya 苦茄, o kakorot, tayaling han no roma a niyaro'. Onini i, o sokoy, caay ka maciheci ko mipalomaan no roma a salikaka. Ano cecay ko tapang i, caay ka malaheci saan ko sowal i. So'elinay, tosa tolo ko tapang nga, 才会结果 sa. O malitengay hananay, caay ka kakomaen to kahengangay to. O maan ko kaenen no malitengay to niya sokoy, o papah. Caay ka makaen nira koniya kahengangay to. O langdaway ho i, 还是绿色的 i, nga'ay pasamolon nira i, 五菜一汤, haw. Lima ko dateng, haw, masakosakohaw. Mangalafay koniya, ha, ni, caay ko ray to ni, o niya fadas, ito han ta. Ano itiya ho ko malitengay haw, matengil no mako itini niyaro'. Mama, kora matokaay a kadafo, mato fadas han nira ko po'i. Fadas 没有什么味道啦. Hatira ko no 'Amis a mipapo'i to kadafo. Fadas, ito. O roma sato nengnengen ta, caay ka tawal no salikaka tayni to i tokay ko 'orip i, pahanhan to ko kamaomah i, caay ka pifoting, pipacemot ko salikaka itini. Itira i kasa'opoan no namira, pakafana' ko matanengay a salikaka, misanga' to sapacemot, sakangit, ano no niyah a sakangit i, o niyah ko misanga', caay ka nga'ay a papacafayen, caka pakaala to foting, sa ko pakafana' niya makakaay. Nengnengen ta ano sawni, ko niya pipakawa niya samaanay misanga'. Na minokay to ko mipacemotay ko mitafokoday i, ni, to kaden to, licihapen to no fafahiyan, haw, tapayan to ira. Katawaan to ako minengneng ko niya pitapayan nira, oya mifalahan to no 工地, 蓄水塔, nengnengen ta salikaka, 我们看一小段。好像要播放才可以看哦。 好，我 ninini 也是一样，试试看哈，应该不会宕机啦。No fa'inayan a tayal konini. Sa Iwal ko lang. 然后这样。 这个人的老婆哦，tawaan niya tihi ira, 笨手笨脚的 kora fa'inay ako sanay. Sisi, caka matama konini. 这样，这样。 我还不要在旁边帮他们看。 Ini, 很好。在下面，上面都可以。 那你个， 哎，那边帮他们的， Pasoson. 好，这个大哥很认真哦。我们看另外一个。这个呢？Icowa ko niya pifoting namo i Papacem? 'Alo. Icowa 'alo. New Zealand. No 'alo, no 'alo. Ini kawali asa ni ko la sowal ako. Saka cowaay. Hay, ini ni kawali a 'alo. Kawali ini. Aye. Hay. Ano hatini i, midengel to racina. Hay. Mana misasi? Namisasing ho to mi'il'il nai. 好，我们看一小段就好了哦。我们再看这个，这个是非常，那，kasemeran ako konini, mana hatini ko kafana' no niya kaka misanga' 废弃的那个水塔。 哦，itira mi'il'il cima to foting. 哦，caay katawal namira ko no litengan ho a, samaanay ko pi'il'il to 储藏 to ya, to 应该是说保存啦吼， to nifotingan namira ho. Tata'angay ko la foting itira ho. 很快，早上6点去 mitafokod. Tosa tatokian minokay to. O, kanapi ina ko pi'ed'ed nga maminay mi'ed'ed sa. Hay. Onian nini i, o no 彰化开心农场 ho. Ira ko niya si iya i sawni itira ma'araw ako ho. Hatira. Pakafana' ko malitengay kasahirahira no mapalomaay itini i padatengan. Ya herek no lahok i, miraradiw ko camira, o, maherek to miraradiw, ya ko lahok i, malipahak ko la cafaki a cafai. 我们来看一下。Afasa' to ko radiw namira i pacici'an nira a miraradiw, 比较让我们觉得非常的窝心的一点哦。 Caay katawal namira ko radiw, 虽然 caay ka nga'ay a tengilen ko radiw, hatini to ko lasang. 温柔一点，温柔一点。 哎，不理，不理，不理，那不理。好，我们看一小段就好了哈。我怕等一下时间不太够哈，我们现在已经19分了哈。Hay, o roma sato i, o no roma a niyaro' konini a padatengan ho. Ira aca anini i, ira ko kasa'opo namira i, to niya romi'ad i, milifetay to pana'. Ho. Nika o niya mipana'ay hanay, halafinay to a mihecaan haw. Anini to i, iraay ko malofasalay a ya onto, o mipacingkoay haw. Onini katayraan ako a romi'ad i to niya padatengan nira i, o ya malalifetay to mipana'ay samira haw. Haw, o niya roma a kasa'opoan no salikaka i. Maay ini to miceleman namira, mialaan namira na itini i Cilong. Awaay to itini i sawali ko 'awang aca, o cekiw aca sanay. Itini to i Cilong, kora pisalikaka ko patayniay to ra kakaenen sa. Hatiraay kora kasa'opoan no namira to pahanhanan. O padatengan no namira. Nengnengen ta ko, caay kafana' kako to manan hananay a datengan a ya 海产 no riyar. Mana han namo, kaka, konini? O maan hanay ta? O maan ko niyaro' iso, mala kanasaw han? Kalingkoay kako, o Yoshino-go. Yoshino-go? Hay, Ci'an saan ko niyaro' ako. O, Ci'an ha. Mana han namo koranan? O kanasaw haca ko Kalingko kini. Kanasaw, hay ta. 'Awang han no Pasawali. Ciwkangan, 'awang han no Ciwkangan. Ira ko no roma a pangangan. Masanay kiso, kaka, i sanay. Pafohong sanay no tana. Kamaya. Kamaya. O, marawda anini ko iya, ira ko kasi kita oran no ya na 'awang. Matama to niyan a, ano niyan hay, 5月份, 10月份 niyan hay, matini hay. 好，快讲完了哈。那 ay, hatiraay ko kalisopsop no salikaka itini, ano pahanhan to i, mimaan ko tayal saan. I sawni tiya, mahapinang namo haw, kiya salikaka to yana iraay ko 都是做木工的. Ya pasowalay to ya 'awang sanay, o no Ciwkangan a tamdaw i, o no mi退休ay to, mala tayhinay haw, mala imengay, o dinanan haw. 'Alomanay ko mala tawkiay i sawni tiya no 龙井 a salikaka. O roma sato a sasowalen no ako i, itini i Tayciw i, iraay to ko mipatirengan no mita o no 'Amis a yofayof. O ya 文健站 hanay, o mikipotay to no malitengay, ira ho aca ko pingalaan, o masakingkoay to no kakaenen a kingko, o 食物银行 han ita. Nengneng ko malitengay no mita a makero. Caay to ka caloway ko ya, cecay to ko tomirengay ira, sato o maro'ay. Koniya salikaka a minanam to onto no kamay, caay to ka nga'ay a matatemi ko ya hemot, ko wa'ay han no no sawali. No kaemangay sato i, iraay ko mipatirengan, iraay ko poco no 政府 to hatiniay, iraay ko niyam hatiniay patirengay to pi课后辅导, ho. Mi下课 to ko wawa i, dadaya to i, pakalafien niyam, maherek malafi i, nengnengen niyam ko tilid namira, matiliday ha, malaheciay ha, saan ko piya nga. Ikor to ira ko mamang a tatokian i, pakafana' han to niyam to no Pangcah a radiw, anca a sowal, anca serangawan no mita o misaPangcahay. Onini i, halakelkolong to malafofo, malawina ato wawa, tayni minanam, hatiraay ko iraay to ko hatiniay a poco no 政府 a patireng to hatiniay a sa'opo. Saikoray to. 等一下，最后一个，好。Saikoray to i, masowal i sa i soni, i honi. Ano namo, i soni a niyam. O kiloma'an ato ilisin i, itini i tokay i, caay ka sahatira to no itira i niyaro'. Adihay ko kasasiromaroma. O mako iyan konini a mikahidan konini a sa'opo. No mako a yofayof konini a makeroay no hatini. Nengnengen ta, samaanay ho kini, nanay hani ira ko mafana'ay, icowaay ko matatodongay sa ko mako a pilicay tamowanan. Pakayni to niya no ilisin itini i tokay hani, caay to ka hecad to no itini i niyaro', lima romi'ad, anca tolo romi'ad. Cecay a romi'ad i, alatek i, somo'ot to a mang ko malahedaway ho. Ta, nika 'alomanay ko miiyaay, ko mikapotay ho. Itini i Tayciw i, 26 hani, matalifay ho. Iraay ho kiya caay ka takop a miiya, mipawming i. Na itira to i nengneng sato, mala观众 ho. Nengnengen ta konini i, miiyaay, micanyenay kami to mialaay to kadafo. Ho. Nengnengen ta inini koniya 影片 to ni kero no sa'opo, no kero no Tayciw. Sahirahira sa ko ya pinacadan, caka caka ko riko'. 哇，我们圆圈圈越来越大，代表我们大台中的所有16个原住民的族群，以及我们来自我们台中市的市民，我们代表我们的大团结、大气象哦。Ay, tahini sa ko pipaini no mako, to mihecahecaan i, mala to mihecahecaan i, mala 全场 kako, mako a tayal ho, 就是谁要出场，谁要进场，谁要结束, ini kako ini ho. 所以我对这个丰年祭也是感慨很深 ho. Mararom ko harateng, ko pinengneng ho. Caay ka hecad to no i niyaro'ay ko ka pi庆祝 to niya 收获节 ho. No mita o misaPangcahay, misa'Amisay ho. Ay, ano cila sato i, itini i sakapito a folad i, satapang to ko kiloma'an no na itini i ya i Falangaw ho. Tahini itini i Kalingko 9月. Na cecay aca ko hanhan, samaan han ho kini ko pinokay sa. Ay, anini a mihecaan i, pacici han to no sifo a picipan koniya kiloma'an. 到底 nga'ayay ha, tatiihay ha, samaanen ta koniya kalifong, na'onen to ita ko tatirengan, salikaka polong, ano ira to ko minokay, ano nga'ay to ko pinokay no miso, tayni i niyaro' i. Oyanan, nengnengen to, na'onen to ko hawang no mita ato tatirengan no mita han ako kita a mi'onanay. Hay, itini i calay, tadanga'ay ko kasa talitomotomo itini. Hay, aray han ako kita mapolong. Aray singsi. Hay, aray ko singsi. Wa, kahemekan ko pikimad iso. Mawadwad no miso ko tada'orip no i tokayay a salikaka. Hay, macekok ko faloco' ako, na ma'araw to ko so'elinay a 'orip no salikaka no mita itini i tokay. Saka, pahanhan to kita, 8点35 kita haw, nawhan adihay kiya ko lalicayen. Ay, pahanhan ho kita 35分, malingato aca kita to sakatosa a toki, aray. Ay, aray. Ay, aray. Ay, pahanhan ho kita haw. Tada mahemek ako to kimad ni Kolas singsi, nawhan i mikifinawlan to ko demak nira ato tayal, mipasifana' to mato'asay ato wawa, saka mafana' to tada'orip no mita itiniay i tokay sa kako. Hay, ira ko lalicayen no mita itiniay a singsi ato salikaka. 哎，那个处长， Hay, o sa'ayaw iso to pakayni i, adihay ko 补助 no sifo no fafaw saan haw i, 'aloman ko caay kafana' saan haw i. Itiya 宣导不够 itiya sa ko kako. 那个政府也有责任呐，samaanen pi宣导 to matiraay a 福利. Asa anci 'aloman ko mafokilay ato roma, iya na sowal hani. O, sapaimah a cecay, cika tangasa takowan sanay faloco' ri, 就泄气了。 这就是一种鼓励的那种力量。Cika 'aloman ko nicokeray tina tayal sa, 'aloman ko caay pisingsi saan. Ta matini to ri, adihay to ko 网络嘛，'aloman to ko pi宣导 matini ri, ta manga'ay to ko matiniay a pakayni pi补助，就是剩下是 补助有没有补助到该补助的而已啦。No aniniay, sa 该补助的地方没有补助到，然后他一直在宣导说要拿什么很多很多啥的，只听楼梯响，没有人下来，sanay to ko faloco' ako. Sa 不晓得 macowa ko no salikaka pitengil, pi'araw tonini a 政府的很多的政策 sanay ako. Ta o roma sato pakayni to 建屋、社会住宅。 O tengil ako ci Kolas hani, Kolas 老师，台中盖了好多的社会住宅，那 ro, cika olah ko salikaka hakiya, 因为你刚才想说，他们不喜欢那个住宅，到底问题是在哪里？ 盖了那么多社会住宅，是分配不均呢，还是价钱，还是条件太严苛？Sanay ko pitengil pakayni i 这两件事情，社会住宅的分配，为什么我们的同胞不喜欢？ 好。Kako ayaw ko paca'of ci 吴老师 han haw. Hay, pakayni i 社住 hananay kiya, 其实条件是很苛的啦。 好。基本的条件就是当然是中低收入户了哈。你能够达到269户，一定要 ho, ko kalisopsop no salikaka itini i 花东新村，itini 自强新村哈。 Mitala, o hatiran 就地重建 han no 市长 itiya ho, ci 胡志强 ho ko 市长. Itini ci 林正二 a misatapang koniya sowal, 哎，有答应，钱在，iraay to kora 百金 no 慈济，钱在了嘛，但是什么东西没有？O sota, o papipatirengan, ora mi占据 a, na milaselay, o 靠水啦。Ora itiya ho kiya mipatama sa mira mipaniyaro' itiraay. Ira i kora 一江桥. Caay ho ka masanga' ko 堤防，堤防还没有做，很容易嘛，tala 'alo. Na ikor to i, caay ka fana' kita o Pangcah to 那个土地是取得不容易啦。 好，所以有能力的人就出去了嘛。那当然，如果说你不符合中低收入户，那就是 caay to ka nga'ay micomod ira ko. Ya caay ka matama a tamdaw i, caay ka maala a tamdaw i, 总是会有怨言嘛。Ira i kora ka adihay no caciyaw tora 第一批 a, tora 95户. 好，不喜欢住的原因嘛，nengneng kiya loma' i sawni. Amo to awaay to kalakala, 跟隔壁的直接用围墙，而不是矮矮的围篱来围起来，左右邻居我至少可以打招呼。 Palada' kako, ay, palada' kako to dateng, anca palada' kako to maan, anca mahaholol kako, 那个围墙不是水泥。Hatira ko ka'osi no salikaka. Nika, 盖房子的跟计划的出钱的都不是我们原住民嘛。Adihay ko roma a 社会住宅，ira ko sowal sa ni 静宜大学跟雾峰，也是在雾峰那个雾峰新村的附近， 有一个320户跟370户，那个部分是我们一般的啊，社会住宅。 一般的社会住宅。 Lamlam to to 低收入户 no Holam, cilamlam to to 低收入户 no roma finacadan koranan. Sanay ko kekak no iya no 政府, o niya sikinjang to kiingnimhaw. Sa marahan nira mimetmet, mita o Pangcah konini. Ano so'elin to cikadafo kiso, ciacawa kiso, anca cifafahi, cifa'inay kiso to roma a finacadan i. Haw, yan to mamicomod sato ko pikiti to niya sowal, hayken to awaay ho ko payso no 政府 no hatini, 因为 居住正义这个问题, caay ho kaitini ko kapatosek no 原民会 to niya 问题, itiniay ho i 族语振兴, 有没有？Hatini 有没有感觉到？Mansa, awaay ho ko hatiraay a, 反正就是钱还没有到位啦，土地已经在了， 市政府 standby 了，计划就是钱还没有进来。Hatira koranan, kapili no salikaka to nengnengen kiya ayawan niya 不能挖，也不能做什么。 虽然那一块草地是大概一台车的车位的位置，so'etak koranan yo, 可是不能做什么。哎呀，旁边的地也不能去，在 hatira 地上，你 ma'araw 那么照片。Ira ko sota i katihi no 'alo, o no iya korana a sera, o no 河川局， 河川局， 河川局的地可以租，对，一年也不到1000块 ko sota ira. Awaay ko mafana' a, o roma sato a sasowalen ako, pakayni tora pakifo no fafaw, 就是 padama no fafaw. 要补助 han ta. 每一年的1月到3月，mi 也都 mi 申请 kita to 租屋补助，本来是半年，改成一年了，每个月4000块，哦，4000块也不少了，这在 Aforas，我说 padama ira to，因为台中租房子很贵，台北更贵，这是我们可以对为租房子的人，几乎你如果有自备款，ira kiya no tapang so a mihopedan a payso i, ya pakafolad so 银行贷款 a, ora na sa ko ro no sa 比租房子还要便宜，ko no sa o si no hatini mansa. Ora 社会住宅 no 花东新村 i, patasi cangra to 房屋税，patasi to 管理费，patasi cangra to，那当然水电是一定跟一般的，但是租房子是不用缴房契税的嘛，但是住那个慈济的那个房子， 有慈济的味道，到阿鲁巴那个好像多少有信天主的啦，基督教。Awaay ko pakayni 信佛的 ita mita haw, mipatireng sa mira to loma' 有慈济的味道 masa. Caay ka hemek, caay ka lipahak ko faloco' sa ko salikaka a pasowal tamiyanan ya. Caay ho kalocedan haw, 因为还有7户还是5户，不过资格后来盖了之后，他们的资格不符，通整还有台中市政府 原民会 ko ya mamitala to sowal, ira cima kiya paka 符合条件的可以入住，这样。哎呀，非常可惜，就是他应该可以盖大楼那块土地，但是只有一层两层，有的一层的，有的两层，有的三层的，非常可惜那个基地。 我还有一个问题哦，这个 fana' kako 什么叫做社会住宅？我的问题就是说，这个房子有权状吗？ 房子没有权状，房子是国家的。 哦，那只是暂住，可以只是暂住而已哦。 它只是 使用权， 每5年还是6年的地上权，地上的居住权，都是一样。Hatiraay. 没有权状，不能买卖就对了。 不能，对。 哦，不能买卖，也没有权状。 台北的国宅也是这样吧？ 不晓得呢，我没有，我们桃园都还没盖好嘞，都没有看到哪一个完成的桃园这个社会住宅，它也有 说百分之几的原住民。 那边的呢？Sa'owac 那边没有盖啊，Sa'owac 只是一个自己盖的那些房子，没有盖那种社会住宅，没有在那个地方。Sa'owac 那个也是占地。 好，难怪也是说首创啦，台中这个就地重建。 对呀，然后他正在盖社会住宅，只是说不是只是原住民哦，是百分之几是属于原住民这样，百分之几是可以开放给原住民这样，但并不是纯原住民。 哦，还有 Taycay 一，两等啊，no 给你啊，samaan to ikor，不知道能挡多少都是，对啊因为生活在一个，lipahak kita no cilamlam to holam ako ko 生活 no mita. 因为生活习惯不一样了。 Hay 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 hay, 生活习惯 不一样。我们每次都会聚在一起在聊天啊，有时候我们很高兴的，还嘻嘻哈哈的，可是旁边的人就会讲话，这样。 Hay hay hay. 大概是这样的。好，谢谢你的分享，就是说他们，我出钱就按照我的意思盖，不考虑说要住的人的生活习性是怎么样，他们都没有调查。我有钱，我帮你盖，就这样而已，没有问那个入住的人他们的生活习性是如何，所以想要住的人看到情形也不喜欢，这是最气愤的。 这是非常遗憾的。蛮自我的，他们也蛮自我的。来，而且你，因为那个你参与的事情好多哦，你真是， 没有，因为那个 蛮丰富的哈。 因为都在走部落，对呀，不是走部落，走族人的生活领域啦。 好，对啊，谢谢你的分享。 谢谢啦，谢谢。 还有吗？ Ay, ira ho ko mamilicay? 也是打广告说，也没有很那个啊，就是说，有机会可以到台中这里移居移住了哈。虽然是 'aloman ko salikaka hatiraay ho ko 'orip no salikaka itini ho，但是还是有一半以上的族人是很上进的啦。 Malalok tayni i kiwkay, malalok tayni i 教会, mahepol ko roray, caay ko takid ko mihepolay to roray haw. Fangcal to ko 'orip, tatirengan, tanektek to tatirengan. 这都还是我们 kita o mato'asay ko tapang pinengnengan no wawa no mita. Masomad kita, o roma masatamen saw ko pinangan no 'orip no mita, haw ma'araw no wawa no mita. 我们不用嘴巴说，他就看到了。所以，身教。Ira, 我们要以身作则，这个 faloco' no mako kita o mato'asay haw. Kaka, o takid a caay ko maratengay. Hay. O sapisaray to roray, o takid. Hay, ira ci Yoing singsi, masamaanay ko no Takaw? Hay, ira i ma'araw i saan ci Yoing. Samaanay ko no Takaw hani singsi? Awa. Ya pakayniay to ya sapi 宣导政策 haw, hay masowal ni 吴连成 honi. Adihay ko mihalakaan no sakakaay ato misanga'an a rikec. Kirami haw, caka fana' ko mato'asay, o wawawawa to ko mafana'ay, saka o pakayniay o 创业贷款 no kapah no limecedan haw, 'aloman ko mi 申请ay to 创业贷款 no 青年创业贷款. Iraan i, 'aloman ko misingsiay i, kirami, caay ka 'aloman ko pakaalaay, 'aloman ho ko mangalayay. Inian haw 就是 o no mako a harateng, o sifo haw, o sakakaay haw. Nengnengen, 都会原住民跟部落原住民的需求是不太一样。 O no i tokayay a 原住民 haw, adihay ko kalongocan, saka liyawen no 政府 ko rikec ato halaka, saka ko roma sato 加强宣导啦. To mahaenay sa kako. Hay, ira ho ko milicay? Hay, 蔡明啊, singsi, hay, 台中的你也是都会阿美族。 好的。 星海老师住台中哦。 星海老师，你住台中哦？我住桃园。 哦，对，我记得台中，还有什么指教？ Hay, mamitengil kako to, nawhani, i honi sa ko micomod tina sangke anini haw. Saka, ni ayaway, saka tengil ako, saka samanen, o matayalay ho ko 'orip, saka matengil ako, ma'araw ako itini i codad, samanen no mi i tokayay a salikaka a mipalofasal ko sowal no Pangcah saan kami haw. Adihay ko makatengilay ako to wawa no siwawaay a maro'ay itini i tokay a salikaka haw i. Wawa, 然后真的我看见他们根本就没有深入到学习语言的这个部分。Inian ko kacango'otan ko paka'araw, pakatengil no mako a mihapinang to niyan, masamaanay hakiya. Nawhani i 'ayaw no niyan haw i, awaay ko fana' no mako, masamaanay ko pipalofasal no sowal no mita o Pangcah itini i tokay. Sa ko mako, saka mamitengil ho kako. Hatiraay. Hay, 'aloman ko malasingsiay, nga'ayay a paca'ofen, hay, so'elinay to kina sowal kona licay, nawhan ira ko likaf no milikafay. Itini i picodadan pasifana'en ko wawa i, minokay sa mafokil to a caciyaw to sowal no Pangcah sanay, adihay ko likaf to mahaenay. Inian haw o sasi'ayawen no mita a o matiniay a demak. Da, Kora singsi, kiso ko mafana'ay to mahaenay demak. Hay, kangodoan to makakaay, hatira ko licay haw. Kaniwanimaan han no niyam o Falangaw haw. Itini kita i loma' i, manga'ay kita micango to mita a wawa. O mako a wawa aw, halafin to ko pipakafana' ako to sowal no Pangcah, no serangawan no mita aw. Caay ka awa ko kafana'an no wawa ako. Nika ano malalicay kami i, 就是秒回 kora wawa ako to no Holam. 所谓秒回，就是他抢一步的用中文来回答我。Mafana' kiso a mitengil i, mana sano Holam ko ca'of san. Matawa kiso, 慢慢修正自己哦。 Kitini i fofo, 不容易. No tayni to kita i Takcian han no ya no Macalan, no 西海, no 恒春阿美. Tayni to kita itini i kongkoan, itira i 教室走出去跟小朋友玩，他就不会讲了。更何况哦，如果没有很多的机会谈，再说了哈，学校给我们的环境真的是不友善，怎么改变这个友善环境？ 其实我们就是成为日常的那当。Kami 台中 a singsi aw, masasiasiay kami malali to makita, sano 'Amis, sano Pangcah, sama 相互提醒，成为习惯。其实习惯了，就会不小心说出，就像我们 kita mamang ho kita, mitilid kita i, 为什么会挂牌子，会缴罚款？那不小心又讲到族语嘛。Hatira ko mako piharateng, samanen ta, 我也很清楚，在职场上那么多年，小孩子 为考试而考试，大一点的呢，为教学而教学的，算是努力一点了。可是 ira to ko kafokilan nita, ngiha, 哈中 no ngiha, 那我已经慢慢地改进自己，不要去纠正，讲错就讲错，你再说一遍给他听。 Hatira han to ita，因为我真的呢，星海老师，我也没有更好的方法，我只能说，大环境也没有很好，我们自己呢也太会察言观色。 如果我们处之泰然的话，也许我们可能会像那个 icoay ya, salawinawina ita, 那个南岛语族，台湾这边的一样，i masa'opo, mangalap an tayra kita i 台北火车站，caay ka hatira saw, 他们自我放得开。 Kita i, 我们太小心了，kita o Pangcah. Caay ka 不自然 kita itini i papotal, somowal to sowal no mita. 我们的话跟比他们的还容易让我们的自己的族人接受，但是很多人还是会很敏感的看别人的眼光啊，这是我这几年的感觉。 我们怎么做？唯有的就是我们处之泰然，很自然的 pasadak ko sowal，我们要每一次，哎呀，kita 不小心的 pasano Pangcah，才有机会了，kita。 Aray. Hay, singsi, hay, ora 处之泰然 san. Mahaen kako, ano i kapolongan i katayalan haw, mangodongodo a misanoPangcah. Caka mangodo ho, adihay to ko masidayay, mapawanay a caciyaw no mita o Pangcah, mahaenay to, 心态 han koranan. Kita haw, ano i cacowa, nengnengen ko ngayngay, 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 saan ko caciyaw. O Siyangkangay a tamdaw, wa, malaha' ko caciyaw nangira. Ano mahaen kita o Pangcah haw, caka ngodo haw. Wata, so'elinay to. Marayray to ko sowal no mita. Hay, cima to. Ci 蔡美燕. 第一位是蔡美燕了。蔡美燕老师。 嗨。 好久不见，美燕老师。 你是都会的 salikaka. Itini kako i Sancong. Awaay ko niyam a masaniyaro'ay a kaitiraan. Sato, 3公里以外, cecay ko 'Amis, 3公里以外, cecay ko Poyoma, hatiraay, caay ka masaniyaro', maan han kiya, malarikerikelay hani. Hay, adihay ko finacadan no itiniay a makaciromaroma, mitini i tokay a cifafahi, cifa'inay, caay ka o niyah, o 'Amis ko fa'inay, o fafahi, 'alomanay. Ano ira sato itiniay to o kasa'opoan sa no 芦洲 ato no 三重 hanay kiya haw, itiniay to i kiwkay, anca i 活动中心 to ko manengnengay itira, masa awa ko mako to na o so'elinay a masatokayay a niyaro' hanay, awa ko niyam itini, hay kangodoan to. Hay, hatini aca ko sowal ako. Aray, ci Ma'am Hoy singsi, masamaan ko miso a harateng? Hay, nga'ay ho, singsi. Hay, nga'ay ho. Hay, fangcal ko kimad ni 冠廷 singsi haw. Minanamay ho kako. Kapahay kiso haw. Hay. Hatira to ko tanestes no caciyaw ako saan kako miharateng. 非常感谢你今天的分享。Ikor to haw 也要多多的分享你的那个族语学习的各种的文化哈，pasifana'en kami haw. Aray to anini to pa'ini no miso. Hatini aca ko no mako. Hay. Hay. Ci 林秀妹 singsi ira saw? 林秀妹老师。好啊，林瑞英老师。 林瑞英老师。 Hay, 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 hay. Ko sapatoor no miso. Fangcal ko ni mitawcikelen ni Kola singsi. O no mila sa, mansa, 比较完整。Hay, nikawrira o no mako i, o miming i, kaemang ho, ira i, mikihatiyaay ho to no masa'opoay a no Pangcahay a niyaro' no tokayay haw. Nikawrira, 国中毕业 kako miliyas to mahaenay a niyaro'. Sa caay kahaen ko no ni 冠廷 a mipadotoc. Sa ca, 我今天没有什么可以好分享的了，谢谢。 法阳，你好客气哦。还有，应该你想要知道什么，我们知道的可以在这里做交流。 因为我 miliyas kako to so'elinay a masa'opoay a niyaro' i, maan to ci Afan singsian, hatini ko kitilal ako i, o no Holamay a 那个军眷国宅，所以我 masowal to ningra, 他是，我们那时候，3公里以内没有原住民，我的社区是，ano misingkiw 要选举，我们家只有这一户原住民，所以哈，我比他再多2公里啦，应该是说5公里以内没有原住 民。这在 kami，只有我这一户，我跟我弟弟是原住民。所以 五张 ko 投票 niyam，我们三票，还有另外两票，五票 kami。好，所以，好，caay ka cafiyaw kami to, caay ka cafiyaw to Pangcah。所以我等于那个我 i 板桥，虽然都 no pakataw ay，我来板桥10多年了哈。 Awa ko cafiyaw, 一直到 malapasifana' kako to no Pangcah a caciyaw i, 我就等于说，ira sato ko, 我就自己 mikapot to no 板桥，就是板桥的丰年祭。 Nikaorira, 我 so'elin micamol i, caay, o na 协会 namila i, 其实我也有时候就没有办法参与，所以我就 caay ka mahaen to a mikapot so'elinay to 都会区的这个社区，我 caay ka fana' kako. Hana caay ko pasifana' tamoanan. Hay, aray, haw. Saikoray to 林桂玉, i 汐止 kiso, Daro. 林桂玉。 Mafokil a caciyaw ko no Pangcah. Ya, misanoPangcah ko caciyaw no miso kira. 来来来。 比较不会啊，我是来这边听听你们讲那个都会的那个 Pangcah 的生活，我是来这边听一下的。 Matama to mahaen ko 'orip no namo. Maca to, 我 itini i 东湖 hanay ko kamaro'an ako, saka caay no 汐止, adihay ko Pangcah, awaay itini ko Pangcah. 还好啦，5公里以内，我们这边还有六七户的原住民。 Sato o kita o Pangcah. Hay. 哎，基隆013，发言一下。基隆013，那个孟轩，孟轩。 哎，孟轩，你在线上不是吗？ 孟轩。 Awa. 高瑜。 高瑜, ci Mipang, ci Mili, Mili singsi. Caay ko singsi kako. Aw, hay. Singsi to. Itini to i Toin matayal kako. Misapangcah kami ato kaka no mako i loma'. Sa caay ka tawal kami, i pamadakaw kami to kasoling ato faso, sano Pangcah sa kami, hini sa ko taw tamiyanan. O, 外劳 haw kina tatosaay saan ko taw. 他不会想到是原住民，就会想到是外劳。Mahaenay, mahiya to no 外劳 kita. Ma'ayay to no 外劳. Ma'alol. Hay, ma'alol to, hay. Hay. Kami ato kaka ako caay kangodo kami misaPangcah saan i 'alomanay no Taywan ato no mamaan a finacadan kami. Hini, hini sa ko taw tamiyanan. Hini nganiyam ko caira, tawa saan caira tamiyanan. O 外劳 haw saan kira. Hay, haenen no mita kakatalaw misaPangcah i papotal. Hay, caay ka pawan to sowal no mita sa kako. Hay, aray. So'elin to ko sowal no miso ne. Ano misanoPangcah kita, o 外劳 sato ko taw, caay ko hoana saan ko pilikaf. 这是外劳 saan. Saka, aka kangodo kita misanoPangcah. So'elin to kiya sowal ni, nima kiya, itiniay i 台北火车站. O pilipayan to i, masa'opo to kora 外劳 itira i 台北火车站. Cilikola, cilikola sato a misano nanira to a caciyaw. Ano mahaen kita to 礼拜六, 礼拜天 itala kita i 火车站, nga'ayay to malalicay ako, malotaloan to. Kora 台北火车站. Matapi' kita ne. Matapi' no 外劳 kita, 抢不到地盘 kita. Hay, itiniay singsi ato salikaka haw, tada mi'aray kita ci Kolas singsian, tada adihay ko nipakimadan nira, tada o 'orip no mita itiniay i tokay. O romi'ad to ita haw, awaay to, saka adihay ho ko lalicayen no itiniay a singsi ato salikaka sa kako. Hay, maraod to ko toki 9点9分 to haw. Hay, so'elin to ko roray ni Kolas singsi malalok a paini, adihay ko mitilidan nira ato misasingan nira ato sapaiga nira haw. Mahemek to kita, adihay to ko ninanaman no mita. Kirami, o lalicayen ita, o kakadkaden no mita, adihay ho sa kako. 再过来，吴连成老师有没有要补充的？ Awaay to, awaay to ko sasowalen. Hay. Mahaenay kita fangcal. Hay. Ira ko o sowal hani, sa'opo, sa'opo sa kita o Pangcah, o fangcalay a pinangan no mita kiraan. Niliyas kita to niyaro', masa'opo'opo, 互相取暖. Hay, matiya o mingiroay to kita. Hay. Itini i calay mahaenay to. Todongay o mingiroay kita. Hay. Itini sa mitengil kita to kaolahan nita a caciyaw. Hay. Ato serangawan no mita sa kako. Hay, anini i, o mahaenay ko no itay ciway a 'orip sato ko fana' no mako. Hay, tada mi'aray kako. Cecay to, itay nako haw. O sowal ni Kolas hani, pakayniay to 岁时祭 i ilisin, mararom a minengneng saan. Malaheci to cika matiya ko niyaro'ay kita masa kasa'opo'opo, caay kalecad ko niyaro'an, tira mapapolopolong to itini. 味道，这个 matiya 的味道，味道已经没有了。现在都只是好像是一个，不叫丰年祭，好像是什么嘉年华会 to kita anini. Sa, samaanen ko no 都市改变一下作风，看都市原住民的丰年祭要怎么做，会比较 没办法像原乡的话，用什么方法让它真的是在传承我们的那个岁时祭仪上，这是我们也是讨论的议题了。Olah hatengen ta tini i tokay, adihay ko ilisin to, rana ta, rana ko fot ato kopok, adihay a nengnengen ako. 大概今天那个讲得很分享你，你冠廷号，真的是你的内容非常的丰富。Kadofah ko ni paini a 谢谢。 miso, kimad miso, 我们要跟你学习，sa kako haw. 好，就把这个时间交给我们的汪处长。 Hay, mi'aray kita to 理事长, paini to calay o pinanaman no mita, o kasa'opoan no mita, o pingiroan to no mita sa kako. Hay, ano pakayni o sowal no mita o Pangcah ato serangawan haw, i ikor to ira ko kalalicay no mita toranan sa itiya sato kita a malalicay sa kako. Lafii to, tahini han to ita ko kalalicay no mita haw. Hay, aray han ta ci Kolas singsi ato kita mapolong haw. Aray. Kita aray, aray, singsi. Aray. Aray, singsi. Onin polaka kano minokay.